Ọ kha ghi sabọ yi ugbo nia. Dọkita chọmọ ni wo ma ko. Si ya gbe, si se nia, ki gbo zọ ọshan. Amanigho. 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 Mẹ nọ. Lọbẹ. Ǹjẹ́ ọ ma ko ju gbọmọdé kú ẹran kẹ? Ida sabọ yi ugbo. Wẹ wọn ya nọ. Ida sabọ yi ugbo. Ah. Da, Bọsha, wẹ wọn wẹ di ugbo shan yẹ a. Ẹlo wẹ lẹ ni wẹ di ugbo ẹlẹ nọ, u ka ma wẹ di ugbo ile ọkọ. Wẹ wọn ya nọ. Wọn ya na. Ukindeme kwende nọ nesẹn. Dime kwe. Oya, na che, ukindeme kwe nọ nesẹn. Dime kwe. Ah. Ah. Wẹ ka lẹ. Yan mẹ na. Na yan mẹ na. Ki lo se uko kaye bhẹ ni uya? Aisẹmanian. You could have piano self your done. Wọn rẹ de. Ẹ kue. Ara ni. Osẹgha, ebhe rẹ wa ka ye. Eye, wẹ, ẹlo mu bu wo bọ yọ, ọzẹ ma ma ye daghe rẹ sẹ na. Bọsha. Ara. Ai miẹ elu ọdan, mẹ wẹ na fọ dan mẹ na. Ara ma. Bọsha. Ilobekemẹn ru wa. Uwa ye. Iya tse wọn sẹ. Osẹgha bọ alọ ẹ. Sise na re. Ee, ọlọgbẹ. Ẹ mẹ bẹ kọ wa mẹ mu ẹ. Ẹ ni ẹsẹ fo mẹ, wa mẹ ni ẹta. Bẹ o, ọ fure. Ọ wo fure. Mẹ ta mi bhi aba mhẹn. Ẹ da ye osusu ẹlẹ. Edi dọ re ẹkhan mhẹn yẹn bha, na dọ mu igho Ilobeke bhi egbe. Ọ te si, e wa water, ọ te ghọnghọn. Ọkpaki nọ, ọ wẹ sẹ Ilobekemẹn ọmọn nọ sẹ mhẹn, ọ yẹ mhan aba. Mẹ ọkpara aba ọlọ ọdọ, mẹ kha ki fo mẹ ta mi bhi aba, ebi aba ki jẹ ta yẹ, mẹ ki jẹ nẹ. Bun. Bọsha. Bun. Bọsha. Ma va do ma ta bo mi mbuẹ mẹ. Wa kẹ va. Ena wẹ bhe ye. Suena re, ebi udu nọ wa mhẹn. Aya bẹ wa nọ, bha bho ta. Ashare. Ile yo me di sisẹ bha sẹ na nene mona phone. Ibe. Mo me ya ta ma, ja me lo mona na ko, no ta pa. Wẹ fo lọ ta ma ta wa fo wa. Wẹ lọ ta bia bhọ. Wẹ kere. O go bu e bu e. Isi na mo. Ana bọ de jumpa o, egbe o kilo. Ah. Igwagwa ne ebi jumpa. Ilobe. Ọshan gbo bẹ o. Moni. Ya se me o ya ya. Ibe. Si mẹ do tu ana. Moni, kide akun se wa we de ovu. Moni hoe. Ọ da ghe mẹ rẹ si wi sẹ bha re ọ sẹ wẹ wẹ lẹ. Osẹgha ya sisẹ ma. Ọ gha dọ tama nẹ mhẹn ghe, u hẹn lẹ, ghe ebi wo khe di va ne ọ mu igho re bhi egbe. Mẹ họn sẹ. Ọ da jọ u hẹn ghe ebi wo khe di vale mu igho rẹ egbe. Ha, ke wo share lo mi igho. Ha. No, da lu emin azẹn lọ. Aye gogo mẹ bhe. Osẹgha nẹ, ọni mẹ le a, la ọria bhe wẹ gele re, Osẹgha jire. Ha, mhẹn ji yan ta ghe, ma mọ da ko shan o. Wẹ tama wẹ bi Osẹgha ko shan. Ah, ọmọ bhe wẹ khin wẹ lẹ mi na. No, da lu emin azẹn lọ. Ibe wa ni agogo ni ọgọ ba lẹ. Ẹja o sọ ẹmẹ yẹn gangan. Eye. Ọma di be yẹwe ẹran khọn. Ọma di yẹwe ẹran khọn. Ọma di yẹwe ẹran khọn. Where that? Makisa, Osẹghae, okhuo bi ọdọ ati sẹkọ mi. Yo, mwẹ mẹ wẹ be fi be. Okhuo bi ọdọ akiko mi. Ni a ki chọ gha ẹre khama ye wẹ ra kọ. Asẹ bu eki sisẹ vba o. Vbe wọ. Osẹghae. Dọghae je. Ẹhẹn, ọnegbe. Ọfure. Ẹsan wẹ mi. Ehe, mẹ mẹ gbẹn na, wẹ ghe rhie akhọ mẹ ki mu igho vbe okhuo vbe. Mẹ ta be gbẹn na. Ayo nu mẹ da hẹ. Ghe bia, ghe rhie akhọ mẹ mu igho vbe okhuo. Osẹghae, uwẹ gha nẹ ebi Ilobẹkẹmẹ tama mwẹ, ọ zẹ wẹ da ẹsẹ ẹtie wẹ sha nẹ ye kpo, sha nẹ ye kpo. Ẹmwẹ bia, kọle khuan, aye, ẹmwẹ okhuo mẹ wẹ amẹ sọn a ta mwẹ na, khuan wo. Ilobẹkẹ nọ sẹ mwẹ ne imẹ khuẹ ẹmwẹ khuan. Gọe, mẹ tama. Mẹ ki sisivbi, mẹ ki si Ọmuẹmwẹ. Ilobẹkẹmẹ. Na wẹ ọre emwi do tua o. Na wẹ emwi hẹn. Wẹ da họn ne Osẹghae ni. Imẹ da ba ẹre o. Ilobẹkẹmẹ tọ ni. Eyo da sabọ ta ebi da yo. Wẹ mu ja fo. Ọ da yo, ọ da bọ, mẹ da bọ. Bẹsẹ wẹ da bọ. Ọnu se okhan ni, ọmọ se o. Hẹ, ara ebo nu se okhan ni rẹ, ọmọ se aye. Ọ da ẹmwẹ, mẹ wa ya ni mẹ wọ bọe. Ọ sẹ ikpẹdẹ eva. Ikhuo, ma khuo lọmọ le vba da. Ehe? Imẹ? Eye, imẹ. Ilobẹkẹ nọ sẹ mwẹ, eye. Wẹ mu ja fo. Iriọ ta o, ebo ta, mẹ ta riọ. Am de hi. Bẹzẹ ne uwẹ na ji rọ tiọ, wẹ wa lẹ emwi giange, inene, ọ ra zin gba aba mẹ, inene, ọ ra zin gbi, ọ zẹ vi nene. De hi, da fẹkẹ ne ba ta mọ, da fẹkẹ ji na tu ne sẹ na, na dọ na mẹ mẹ le. Mẹ huẹmọẹ o, ẹzẹ mẹ da ta mẹ. De mẹ ba huẹmọẹ, ki zẹ wẹ obọ ne la mẹ le. Ẹmwata wẹ tama mwẹ yan. Wẹ rhie, ẹmwata wẹ gele tama mwẹ yan. Osẹghae, bẹzẹ ne wa, bẹzẹ ne wa o? Osẹnobua bọ wa sẹkẹle ne emwi yẹn lele. Ẹmwata mẹ ta. Aye Ọmuẹmwẹ nọ, mẹ dia uwa ọghe. Ebo tama mwẹ, mẹ tama ẹn. Mẹ da yo ghe tama ivbi aba mwẹ ghe rhie akhọ ma ke do mu igho vbe egbe. Mẹ do tie fi no nia. Eje, Osẹghae, wa sẹ serious. A kuẹ sẹ mu ayọn vbe egbe na, sẹ mu igho vbe egbe. A va sẹ is there. Mẹ wa lẹ. Eni ise wa na ki mie na. Is there man daghe. Wẹ wa daghe mẹ. Wẹ da ya tama o. Ya ni tama, am de. I gele huẹmọẹ. Da ya ni tama. Mọmẹ, nẹrhẹ. Ẹwẹ yọ, ọmọ ẹvwa kokhi. Ẹghẹ ni, ayẹ yọ Ọmuẹmwẹ yan, ọnọ rẹ tama mwẹ, elan mwẹ vbe ọ lẹ vbe ise, ayẹ yọ Ọmuẹmwẹ. Mẹ wa lẹ si ima di sabọ. Si ima di. Wẹ tae, wẹ wọ tae. Si ima di. Mẹ gua mẹ tu yi gha aba mẹ fo. Mẹ na lẹ si ima di. Mẹ na lẹ si ima di sabọ tama ivbi aba mẹ ne rẹ kha mẹ sisẹ ba rhie akhọ na do mu igho vbe egbe. Iriọ, iriọ vbọ sọn sẹ, ọkẹ egbe rẹ ria? I lẹ vbe ru uwa, wa ki mu egbe. Ọ sẹ emọ na wẹ wo kha, udu wọ ki nẹ mwẹ rre? Iriọ sẹ, a i re azẹn. A i re azẹn. Udiginde vae. O udiginde vae. Osẹnobua, rẹ mẹ ne ọ nọ oke na, a gie mẹ de vbọ. Uwẹ rẹ ẹghọ si mwẹ vbe gbe. Iyaba rẹ jẹ mwẹ gbe o. Ọ na zẹ ni nọ yọ, go back. Uwẹ si mwẹ khin nọ. Uwẹ si khin nọ. Ọmọ ni o. Ọ ye wẹ. Wẹ da ji ivbi aba mwẹ ne te vbe ise mwa ne a khẹ. Wẹ da ẹdẹ ne uwẹ lẹ sẹ, wẹ ji ivbi aba mwẹ ja khẹ, wẹ da dọ rhie Ọmuẹmwẹ. Iyan wẹ ja. Wẹ na zẹn. Wẹ na zẹn. Wẹ na wẹ di gbe mwẹ le. Imẹ. Wẹ ya wẹ da bọ mwẹ. Wẹ da gele vbe ọmọ ni gho. Ọmọ ni gho. Mother gua do me jo. Gogo. Madam, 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 madam. Bẹ bha sunu? Uwẹ. Uwẹ. Dọnẹ lọ bẹ. Ọni mẹ, ọni mẹ. Bẹ sunu? Ọni mẹ. Dọnẹ, Ilobẹkẹmẹ. Ọni mẹ. Ọmọ yẹ bẹ a. Ẹ nọ mẹ o. Dọ igha. Ẹ jẹ alẹlẹ dọnẹ. Wẹ mọ sọ wẹ pẹ. Ẹ bha ka ta ebe sunu. Wẹ bha ka ebe sunu nẹ. Inẹ. Wẹ ya ghi Osẹghae. Ọ rre vbe vbọ ne vbe ọ ma je na. Ọ lẹ sẹ mẹ bi Osẹghae ma mọ ọdako shan va dẹ ọ vba ye si rre. Osẹghae tobọ rre uwa mwẹ fẹ vbe ise mẹ, ọ na dọ tama inẹ mwẹ ghe ọle la mu igho mwẹ vbe egbe. Ẹ lẹ ebe sunu. Ẹdẹ na ki miẹn ghe ni Osẹghae yo efẹ vbe ise mwa. Ivbi aba mwẹ rre vbe eva da fu uwẹ. Osẹghae da rre okhọ lu mẹ bi inẹ mwẹ. Ọ na dọ rhie Ọmuẹmwẹ, ọ na dọ rhie Ọmuẹmwẹ. Mẹ ki fo yan Ọmuẹmwẹ, a dọ tama Osẹghae ya si mẹ ki. Ọ na tama ghe inẹ mwẹ gba aba mẹ. Ilobẹkẹ mẹ nọ. Dọgheni ye. Ilobẹkẹ mẹ nọ o. Dọgheni ye. Eni ye. Eni ye. Eni ye. Eni ye. Eni ye. Baba o. Dọgheni ye. Ilobẹkẹ mẹ nọ o. Dọgheni ye. Ilobẹkẹ mẹ nọ o. Dọgheni ye. Eni ye. Eni ye. Eni ye. Eni ye. Baba o. Dọgheni ye. Ọna nọ rhia gbọrhia o. Dọgheni ye. Ilobẹkẹ mẹ nọ o. Dọgheni ye. Eni ye. Eni ye. Eni ye. Baba o. Dọgheni ye. Ọna nọ rhia gbọrhia o. Dọgheni ye. Imẹ yọ sọ mẹ nọ o. Dọgheni ye. Eni ye. Eni ye. Eni ye. Eni ye. Baba o. Dọgheni ye. Oh, afẹ, afẹ. Oh, oghe wa ma mẹn, mẹn wa lẹ. Oghe mufia. Oghe wa, oghe ma mẹn ghe azẹn wẹ. Oye wẹ di gbe. Afẹ. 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 Mufia. Mufia. Wẹ, wẹ, oghe ma mẹn. Oghe na. Mudi ko wẹ di bhe lo yọmẹ, ile yo bi Ilobẹkẹmẹ nọ. Hai ghe yọn sho yọmẹ, yọmẹ. Oni mi. Ọmọ na ghe bu ẹlu yan. Oh. Ẹyẹ tie mẹn. Ẹyẹ tie mẹn. Mẹn a rẹ ẹlu ọmọ ẹ, mẹn da rẹ ẹlu ovbi ọmọ ẹ. Wẹ ra dọ ni amẹ lẹ, wẹ da bọ dọ mẹn a rẹ bọ. Ọmọ lẹ si yan wẹ ja. Ilobẹkẹ wẹ dọ ẹ. Wẹ di hu ẹn wu wu? Wẹ di ri obọ so ọkọ. Wẹ ye wẹ shan dọ bọ dọ. Wẹ ki di fi mẹn wu wa. Oyi, i mu ẹma ko kun. Mẹn kpala sabọ dere dọ nian, mẹn gba kua nẹ yo nẹ rẹ ọ zẹ wẹ wo. Ebe ki dari ala nia. So, mẹn di rẹ wa bhe ba. Ye. Da bọ bọ dọ dọ mu ẹmẹ bọ ẹ. Mẹn ma ja bọ ẹ la, sa mẹn dọ gba nọ dọ mẹn bọ. Mẹn da bọ bọ ẹ, mẹn da bọ. Wẹ a sa mẹn da de wẹ a sa. Wẹ a sa mọ ni ko wẹ nọ mẹn. Wẹ a sa mọ ni ko wẹ nọ mẹn. Wẹ a sa mẹn, wẹ a sa mẹn. A che se mẹn ye. Mẹn sa ma che se mẹn ye. Rhame bhi otọ, rhame bhi otọ, jẹjẹ rhame bhi otọ. Ini ọkhuamẹ. Ye dọ bhe ne ọ na mẹn titi ẹbho ni re. Bhe ne ọ rẹ gbe tuma. Ini ọkhuamẹ. Mẹn khue egbe nẹ ha. Mẹn sọ ile bha da abọ de bha gbọn. Lulu tẹ. Ewinẹ. Iwẹ dọ. Ẹyẹ ẹmẹ bha degbe nẹ. Ee, ine Oboshan. Ẹhẹn, ẹhẹn, bi bha yin. Ẹni sẹ. Ọmọ, ẹhẹn, ne bu alu. Ine gha ri unu sọ mẹn unu wa. Gọlẹ o, gọlẹ o. Oboshan. Ẹhẹn. Tẹlẹ wa bẹ wẹ. Yo. Ashamu, ashamu. Wa do. Owa, ndi ji. Ee, bha bọ khian. Ọnojie je mẹn, ọ je mẹn, wo mẹn rẹ va bhi da na. Eye bha, bha na tama ni. Ke yo do de gua. Ọmọ oya. Ehe, ye Oboshan wa. Shemi bha sunu. Ee, ye yin ma sunu. Oboshan. Wẹ nọ miẹn Ọnojie, ọ nọ za mẹn. Ọ ma lẹn ẹmhin ma mẹn vare bhọ nu uwa na. Bi ọnọ zeva, ọ zeva yu fi ya. Ee. I da ye a. Ikpọ mẹn imu ni mu si. Eya. Ne mu egbe ne a sundo, ne dọ mu eto, ne rẹ vare bhi ẹgua. Nọ nọ je mẹn a na zẹ bhọ. Mẹn họn. Ẹwẹ mẹn ta yẹ. Oboshan. Eya o. Ashan ma ni egbe bha, ọ na eya. Eya, eya la yọ nu do. Ye mẹ họn, nu ni egbe ivo, eya. Eni ọmọn nọ ma rẹ kan na ju fia ni, ọ ghi dọ rẹ kha emi mhẹn ne dọ mẹ eto, odu ne dọ bhọ onojie. Iwo wo va. Ye ma sẹ dọ mu eba mhẹn tẹ, akwe ri gho di kọ siva. Ọmọn ni gho. Ọmọn ni gho. Kẹmẹ nẹ. Igbe mu egbe fo. Vale bai fo. Vale bai fo. Ẹra na kinu. Okay. Masha Allah, gbẹrẹ oghe gbe nẹ. Mehon, mehon. Ime. Akpọ le gbọ. Wa ra yo dalo bi keke, wa ra yo dalo bi keke, wa ra kpo dalo bi keke. Bi keke, mo ja bi ọmọ ẹ. Ku ẹkpe ẹ, ine, ine, nu, nene o. Mo ja se. Ẹ. Vajima sẹvbọ, ima sha o, eh. Vajima sẹvbọ. Vajima sẹvbọ. Ima sho, eh. Vajima sẹvbọ. Ima shundo ni ma dọ mẹ so. Wẹ sẹ rẹ khan sẹ yẹ. Kọkọ de bi sọnẹ to ni ma da rẹ mẹ to ma ye yere rẹ re. Ba ja jọ, ọlẹ jọ yi. Iye, ọlẹ gbe. Kore kẹ jọ mi ye da. Kore yo vai. Ni me ye ni ni vai, ba di fi mi la ka san. Ma di vbe mu dia, ma di vbe mu dia. Ere vbe na dia khe, mẹ di dia khe wọn. Imẹshan, imẹshan, inẹmwẹ o. Ni dọre ukoku dẹ. Imẹshan, imẹshan, inẹmwẹ o. Ni dọre uya ye to. Ẹgbẹe mwẹ, ẹ mu mwẹ o. Uwọmọ na jukọ, ọ i gukọ. Igho khama, eh. Igho khama, eh. Obo baba. Obo baba. Are bo bokha, bokha. Ya ba yere onu padana na. Ai mama se o. Ma re ve ọmọn nọ sẹ mhan, a gho ghe. But ọ na da ye miẹ, ọ ki zẹ okhuo nọ a hi ba ebha khe. Na mudọ ni, ọle ma rẹ gho da gua bhe na nia. Bhe ja na nia, ma ki ho bhe ni ima mhẹn le mudia na. Nọ nọ mu na zọ nọ yọle nọ a yọ a re ba ebha khe. Ọmọn, eni ima mhẹn na, ma ho nu uwẹ kpanọ do zẹ wọ. A gho dia, a gho dia, a gho dia, ẹ mọ. Ai ba da vbọ re na. Ẹ na nia, ebi ima re ne gho ọmọn sẹ ana. Ọ yọ dada zẹ. Ọni ma jẹre yẹn. Ọni ma da mu, mu nu ko. Mẹ shandọri ovbia, ovbia nọ yẹ mwẹ, ovbia ne khọ mẹ holo, ovbia nọ yẹ mwẹ. Ishandọri ovbia, ovbia nọ yẹ mwẹ, ovbia ne khọ mẹ holo, ovbia nọ yẹ mwẹ. Ishandọri ovbia, ovbia nọ yẹ mwẹ, ovbia ne khọ mẹ holo, ovbia nọ yẹ mwẹ. Isan dọrhi ovbia ha, ovbia ha nọ yẹ mwẹ. Ovbia ha ne khọ mẹ holo, ovbia ha nọ yẹ mwẹ. Isan dọrhi ovbia ha, ovbia ha nọ yẹ mwẹ. Ovbia ha ne khọ mẹ holo, ovbia ha yọ nẹ mwẹ. Isan dọrhi ovbia ha, ovbia ha nọ yẹ mwẹ. Ovbia ha ne khọ mẹ holo, ovbia ha yọ nẹ mwẹ. We, we, we are vibing, but all Sọbọ, mudia, mudia, sọbọ. Sọbọ. My red hot wine, oh yes, why? Oni sọ awẹ khin. Omi oko eko. Omi oko eko. Besunu. Iwo sa ira ta mẹ. Ima hi ọla mẹ to vbudo. Eleleko. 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 Azashan, azashan, yelu kokude. Eleleko. Azashan, azashan, yelu ya yeto. Eleleko. Azashan, azashan, yelu kokude. Eleleko. Azashan, azashan, yelu ya yeto. Eleleko. Amẹ dọrere, ra mude mẹ mọ era. Eleleko. Amẹ dọrere, ra mude mẹ mọ ye. Eleleko. Amẹ dọrere, ra mude mẹ mọ era. Eleleko. Amẹ dọrere, ra mude mẹ mọ ye. Eleleko. Dọrere. Eleleko. Dọrere. Eleleko. Ra mude mẹ mọ era. Eleleko. Ra mude mẹ mọ ye. Eleleko. E dọrere. Eleleko. Dọrere. Eleleko. Ra mude mẹ mọ era. Eleleko. Ra mude mẹ mọ ye. Eleleko. Dọrere. Eleleko. Ikẹ omhẹn. Wa ki he bọta yẹ. Ayọ mi, wa wẹ. Mẹ miẹ okhuo ni mẹ da. Iyo. Ko vai. Ọn'okhuo ni mẹn da. Ẹ ọmọ oye! Ẹ ọmọ oye! Ọn'okhuo ni mẹn da. Iyo, wa gbo biẹ. Aya, aya, aya. Thank you. Iwo khama. Obọ baba. Ọnu je sẹ ni mama ọda khẹ. Ọnu hi tae. Ọkuẹ sẹ, ọkuẹ rẹ ọnọkhuo na. Akika o. Wẹ je na, nọ rẹ ki oje, wọ ni ẹvbo nọ sẹ mhan. Wẹ de diguẹ. Eva, ea, enẹ, isẹn, ehan, ọnọzihiọn. Iwakawai! Iwakawai! Iwakudo ye! Iwakudo ye! Ni bha rẹ zẹ mhẹn bhi oje bhi ọni ẹbho na, ni mhẹ rẹ bhi ashan. Eja na nya mhẹ khi guọ ni bha rie. Ọnọkhuo ni mhẹ rie na, ni bha khua. Bha khua, beji ada, beji ada tie okhuo mhẹn. Bha rie ẹjọ ẹko ra khua. Iwakudo ye! Iwakudo ye! Oye! Oye! Wa jọ wọn sia. Iwakawai oye! Oye! Mamuja. Ọnọkhuo mwẹ vba ye, ne kọ ava. Iyo mhẹ gbo biẹ. Ogie mare. Ogie mare. Ogie mare. Zaki. Ọna rẹ jọ ọyọe, oki ọle azẹgbe, ma kidaghe ọyan, ọnọkhuo ni mẹ re. Ebe na rẹ jọ nọ de suẹlo lu, ọ de tẹ. Iwakawai oye! Iwakawai oye! In fact, ẹ gha miẹ ọria bhọ khuẹn ni. Ba, wẹ la miẹ ọria bhọ khuẹn ni. Ẹghe wẹ na. Ibu ẹshi ugbo, ushan. Ẹshi kọkọ na, ushan. Ebialo, uhọn gabu, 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 gabu. Ushan miẹ ọria wo tọ ẹni. Wẹ kẹ yan bhe wẹ. Wa ki va ẹlẹgba ni ma le bẹdi nu mu nọ nu dan re. Ẹkhọ iluẹ. Ina uwẹ yan, ẹghe wẹ a ye o. Wẹ bẹdi ugbo yo gbe wẹ wẹ. Mẹ lu khọn gabu, gabu, gabu ne ẹkhọ ẹlo. Yo nu vae. Ibu ẹ do re gbe ni re. Ne ẹkhọ ẹlo. Yo nu vae. Gamo, gamo, gamo. Gamo, gamo, gamo. Obọ sha. Obọ sha. Obọ sha ni. Ọ gbe ki ja ye. Ẹ wo fure. Ọ wo wọn sẹ a. Ọmọ. Ẹmhọn sẹ, nẹnẹ. Obọ sha. Ẹnẹ. Ẹhẹn. Kí ló lè fi wo? Ọ wa jọ bọ na nya. Ya ni owo dẹ. Ki mi a da kọ sọ wẹ. Ọ gbe jọ bọ na, ọle la miẹ ọria. Ọmọ. Ọ bọ pa wọn kan na. O to se o. O to wọn se a. Emi ni. Obọ sha. Obọ sha. Ẹ de mi ji wa. Ọba o pe o. Obulu nẹ. Ọ nẹ obulu. Ọsẹ kan na. Mẹ de mi soso ye jo bhi ọmhẹn, bhe do se ru wa a ki vai, ni ke ye ni so. Na won se o. Ọna bhe ye ye. Ebe va re ye. Ebe va wo. Osẹ họn ni ọna sẹ mhẹn. Ebe va wo ye. Ọna won se nẹ. Obọ sha nẹ. Awuwa, awuwa nẹ. Obọ sha nẹ. Awuwa wo me ya. Awuwa nẹ. Iu, ya, ya. Ọnọzeva ọle na. Ọnọzeva ọle na. Hey! Wẹ ghe ukpọn nọ dẹ ji mẹ, ikpọn ne ki fafa. Ọ da mu ọnọ ni nọ, ọ da mu ni nọ, a da kun mẹ mhẹn ọnọ mhẹn. Obu, obu. Ina, mẹ ki imiẹ elo, mẹ ro, mẹ ki de vbọ nọ wara. Ida miẹ igho tan vbe okpabukpọn, ida miẹ igho tan vbe ugbẹlẹ. Ọsẹ mhẹn wo shan yo shan re. Ọ miẹ ozeva nẹ, ọ dẹ, ọ a va de, ọ mu ẹkp'izẹ, ọ dẹ alubasa, ọ dẹ ba rẹ ọrhuẹ, ọ mu gbera mu ji inọ, inọ ki ne kpi sẹ kẹkẹlẹ. Ọ ki na ji mhẹn. Ọ gbo mu moto ọhẹnhẹn, ọ gbo zẹ ọhẹnhẹn ozeva. Ọmọ a lu khẹ. Ena wẹ da dọ fi aga do tua. Ẹdẹ bha sẹ wẹ na rẹ gbọnọ. Ẹdẹ gha we. Okhuo nọ a kun so otọ sọdọ. Ọ gha ro wa khẹn, ọ ki gbọnọ. Wa gbọnọ vbe ọ rie, wa gbọnọ le, wa gbọnọ azagba. Wẹ do ta wẹ le dọ na wẹ saga da. Hey! Ira re yẹn sọdọ. Ọtohan ra itohan tie. Ghe ẹdẹ we, mẹ bha gbọnọ le, mẹ bha gbọnọ ẹki azagba, mẹ bha gbọnọ ena. Wẹ rẹ mẹ tie okpia nọ gbọnọ le. Wẹ rẹ mẹ tie okpia nọ gbọnọ le. Ẹhẹn, mẹ rẹn so wẹ ne bọla sa. Ọ miẹ dẹ ukpọn mu ji mẹ nọ dẹ, ọn'ukpọn mẹ kẹkẹ mu ọdalo, ọ mẹ bọ. Ukpọn ra? Wẹ ya mẹ guan. Ukpọ kpọ nọ dẹ ji mẹ. Ọ dẹ jẹ. Bẹba bhe gbe. Ẹnẹ kpa ni a khu mu na, ẹko wa ni. Bẹri bhe kẹ ọre. Ijesu nọ. Bẹri bhe kẹ ọre. Ayi dọ ta. Ọmọ a lu khẹ. Dọ ta. Hey! Osẹnobua nọ ma otọ nọ ma okhun gha gbọnọ ma le o. Pati na ni yẹ. Awa eba ru ye n'agbọn. Wa ri keke nọ sẹ, ẹko wa ghe ra shan. Wa ki jọ vbe odaro, ẹko o shan kẹ egbe. Bha mama lu ya n'agbọn. Adanegbe sọ na de na. Adanegbe. Adanegbe. Adanegbe, adanegbe, wẹ wẹ khẹ ta. Uwẹ, ebe yọ mẹ khọn khọn, wẹ, ọ miẹ di mu otọ re. Wẹ mẹ khọn khọn bhọ. Wẹ mẹ khọn khọn bhọ. Nda dọ tua. Wẹ da ta. Ni mi a gbọnọ le, ni ba nọ. Wẹ mẹ khọn wa gbọnọ le. Nẹ khọ elo. Jesu. Osẹnobua gha gbọnọ ma rẹn. Osẹnobua gha gbọnọ ma rẹn. Bi gbe ka ta. Yọ wẹ Adanegbe, ọ re sẹ nọ fan re re. Asa wẹ bha ta re, omi mẹn di motọ hẹn, ọdọ de fa mi bha re gbe. Imẹ rẹ yọ ọmọ ni mẹ biẹ, iwẹ biẹ ọ. Ẹkhi ukpa sẹ ọkhi bhi ọmọ nọ sẹ mẹn. Ẹkhi ukpa sẹ ọkhi bhi ọmọ nọ sẹ mẹn. Be na miẹn ọmọ nu wẹ biẹ, ọsẹ mẹn nọ. Ẹkhi ukpa sẹ ọkhi bhi ọmọ nọ sẹ mẹn. Ayi dọdọ ta. Ayi wẹ gbe wẹ dana. Ọsọ tọ ra ra ta ne obe sọ. Bẹ mi na bhi motọ nọ, motọ ra. Enu wẹ yọ wẹ mẹ gbọ, emẹ mẹ gbọ khọn. Ibha ma mẹ gbo van hiehie. Imi gua nọ van nọ sẹ, ẹ mọ lu khẹ. Ọvan nu wẹ gua nọ sẹ, ẹ mọ lu khẹ. U fi nu ẹrọ ẹkhẹ nẹ. Ọ da mu mẹ. Asa. Otu arere ki yo. Otu ẹkpa bi jere, otu arere ki yo. Ọtọ, ẹ gbọnọ kọ mẹ, ẹ gbọnọ kọ mẹ, ẹ gbọnọ kọ mẹ, amẹ yọ. Izere no. Omi ẹ di motọ hẹn hẹn, ọdọ zeva, dọta uwa wọn bọ. Baghe. Omi mẹn di motọ hẹn hẹn, ọdọ zeva. Ọ ni wẹ ki re gbe bhi ukan. Ama lu khẹ, mẹ wan re gbe mẹ. Mẹ wan re gbe mẹ, ama lu khẹ. Mẹ wẹ nyẹ wan hẹ je. Ama lu khẹ, mẹ wan re gbe mẹ, ama lu khẹ. Mẹ wẹ nyẹ wan hẹ je. Uri aghe ya. Ọka, ọka, ọka. Omi ọ di motọ hẹn hẹn, mu re ọnukpa nọ. Ọdọ zeva mu re. Ọ da ghọnghọn gabu, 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 gabu. Ukpo mi gho kuẹ nọ mọ. Ọ gba nọ zẹ kua. Ẹro di gba nọ wa mu ghọnghọn bhe dana. Omiọzeva mẹn nian, ọ gha va de nian, ọ ki dugbo re, ọ ki do gini nọ rẹre ba, ọ ki nẹ re bhọ ne ekẹ owa na. Eh? Imẹ, a da re mẹ, sẹ ọ ki mu ọva re, ọ ru ukpọn kpọkpa nọ, bhi ẹghe bhi ẹghe ọ re mẹ, I nọ tie, a mu ukpọn re, a mu ukpọn re, ena khu na re ekẹ owa, ẹre ọ mẹ sẹ ni. Ogi, a ki dẹ re, ugbo re, a ki dẹ re bhọ nu uwa na. Aisan inẹ, Ọfure. Inẹ Aisan. Inẹ, mẹ tuẹ. Mẹ da miẹn bhi Aisan. Mẹ da miẹn bhi Ọfure. Mẹ da miẹn bhọ. Eh? Aisan ọbọ khin. Ọfure ọbọ khin. Mẹ da miẹn bhọ. Nẹ khọ elo. Yọle. Ava nian, ogi bhi ugbo re, a mu gbera mẹn. Ẹkpizẹ, a mu gbera mẹn. Saraki the Monday bhọ mẹ rẹ, a ki miẹn Adanegbe ne zẹrẹ, Adanegbe mu izẹ khẹ, ọmọ na khẹ. Ọna nọ obọ eva ri bhọ. Ukhue yo, ukhue eva, ukhue yo, ukhue eva. Ẹkhọ elo ẹ. Inẹ, mẹ a na van wẹ van egbe wẹ na. Mẹ shẹn wẹ na. Hey, iwẹna, ẹ bọ gha ya ji iwẹna. I do gha dẹ ne ukpọn mu nọ gbera na re ji ne. Ibu ẹre mu, ese je re ọna ẹkhọ elo. Ọ e si iwẹna, iwẹna ọ ye nian, u bhe bu gbe mẹ bu mu. Akẹ omiọzeva mẹn ni Adanegbe, akẹ imẹ biẹ ọ. Oya rẹ fo, ọkpa ki nọ, I da rẹ ghe ne, ne re akhue yo khuẹ re bhọ ne ekẹ owa na mẹ ekia gbera mẹ, a na ki le kẹrẹ rẹ a ne mẹ. I da rẹ ghe ọbhi otọ, I mẹ biẹ a lu. Adanegbe ni omiọzeva mẹn. Adanegbe ni omiọzeva mẹn. U da tie robọ nọ sẹ khuan igho. Ema ni imẹ re kẹre wẹ ki da le. Ukpọn ni mẹ ya kẹre wẹ ki da yọ. U da tie robọ nọ sẹ khuan igho bhi agbọn nọ sẹ. Ototọ ku da tie. Ekẹn. Aizẹ ekẹn bhi ọmọ hiẹ. I rie da gbọn nọ sẹ ki da tie. U da tie re bu robọ nọ sẹ khuan bhọ na agbọn nọ ku rẹ lu emhin. U da tie re ninẹ. Adanegbe, ichẹ gba hin, okiekie da gbe. Okhuo mẹn. Inẹ Adanegbe. Inẹ Adanegbe. Okhuo mẹn. Inẹ Adanegbe, vamọ. Inẹ Adanegbe, vamọ. Inẹ Adanegbe, va. Inẹ Adanegbe. Inẹ Adanegbe. Inẹ Adanegbe we. Agebe. Inẹ Adanegbe. Ewo ho. Agebe. Yeah. How? Venha. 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 Okhuo mẹn ke vbo. Okhuo mẹn ke vbo. Okhuo mẹn ke vbo. Ena mẹ da suwa. O jẹ mi. O sọ kan gbọn kan. Jẹ mi ni. Ayo. Iwala yẹ yiri agbara ya o. Aganunu o. Aganunu Adanegbe. Inẹ Adanegbe. Ọni iwala gbe di motọ. Ọhun da gbẹrẹ mu ni finger. Inẹ. Inẹ. Ibrọda. Ibrọda. Inẹ Adanegbe gbẹrẹ o. Zaide, Zaide. Azana to ho igbe. Zaide, Zaide. Ba yẹn pe, ba yẹn pe, ọkọ ba de. Ele jẹ bha de, agbọn miẹn. Bha dẹ dẹ, olele, itue. Ebe sọ na sama roma wẹ. Uwa se kare mẹ te hẹn, una yere mẹ te bona. Zaide, Zaide. Azana ko olera. Zaide, Zaide. Itue bha, ẹ le to sọ. Inẹ. Inẹ. Inẹ Adanegbe. Ọbo, ọbo vai. Ọbo. Ọni kpẹ, ọbo ni bha inu mẹ ta tẹ. Ọ vai. Ọbo, ọni kpẹ. Inẹ Adanegbe. Itue bha. Anu wa wa. Ọmọ ẹ di ọ. Anu wa wa lẹ. Ọni kpẹ. Itue bha. Bha jẹ na yọ mẹ. Yẹ bha bẹ gọ ẹ bha. Inẹ Adanegbe. Yes, I know, mama. Ani mẹ fi ejora ta. I know, mama. Mẹ yayi. Ebe sọ na sagbana. Mẹ a tare. Ọ da so khọ mhọn nu uwa na. Agwa. Mẹ yayi, mẹ a tare, mo a tare ebe sọ na uwa na so kho re. Oloko na. Ebu le nu ro miẹn ye. Tare. Ibha lẹ kpa lẹ, bha na inẹ Adanegbe a ta o. Bha na ọ la ta o. Ọmọ kho na, wẹ ki yọ re si ma re si ẹ. Inẹ Adanegbe. Agbẹrẹ. Ebulu, ta ẹ sagbare. Adanegbe na o, eh. Adanegbe rẹ mẹ shan o, ẹ wo loghe o. Adanegbe na o, eh. Ẹ wo loghe mẹ mu ghele. Adanegbe rẹ mẹ shan o. Adanegbe na o, ghe san. Adanegbe rẹ mẹ shan o, ẹ wo loghe o. Adanegbe na o, eh. Ẹ wo loghe mẹ mu ghele. Adanegbe rẹ mẹ shan o. Adanegbe na o, eh. Adanegbe Ishi sọlọmẹ, ileghe ti gba mẹ, ikina lẹdẹ, ileghe via via le, orhu ẹmwẹ kuso, ọrẹ bele suo ya mẹ, bọnu so ki fo, ẹbele vba ye fo. Ishi sọlọmẹ, ileghe ti gba mẹ, ikina lẹdẹ, ileghe via via le, orhu ẹmwẹ kuso, ọrẹ bele suo ya mẹ, bọnu so ki fo, ẹbele vba ye fo. Ishi sọlọmẹ o, ileghe ti gba mẹ o, ikina lẹdẹ, ileghe via via le, orhu ẹmwẹ kuso, ọrẹ bele suo ya mẹ, bọnu so ki fo, ẹbele vba ye fo. Ishi sọlọmẹ, ileghe ti gba mẹ, ikina lẹdẹ, ileghe via via le, orhu ẹmwẹ kuso, ọrẹ bele suo ya mẹ, bọnu so ki fo, ẹbele vba ye fo. Sọlẹ. Ishi sọlọmẹ o, ileghe ti gba mẹ o, ikina lẹdẹ, ileghe via via le, orhu ẹmwẹ kuso, ọrẹ bele suo ya mẹ o, bọnu so ki fo, ẹbele vba ye fo, enigha e. Ishi sọlọmẹ, ileghe ti gba mẹ, enigha na ba mẹ o, ikina lẹdẹ, ileghe via via le, ileghe via via le, orhu ẹmwẹ kuso, ọrẹ bele suo ya mẹ, bọnu so ki fo, ẹbele vba ye fo. Bọnu so ki fo ine, ẹbele vba ye fo. Bọnu so ki fo, ẹbele vba ye fo. Bọnu so ki fo, ẹbele vba ye fo. Yo, bọnu so ki fo, ẹbele vba ye fo. Bọnu so ki fo, ẹbele vba ye fo. Enigha o, bọnu so ki fo, ẹbele vba ye fo. Ẹguọsẹ ni yolo, ọlọkpa da viẹ, ọlọkpa da viẹ vbe Ijerere, ikina lẹdẹ, urovbo i dabọ, urovbo i dabọ vbe Ijerere, ẹguọsẹ ni yolo, ọlọkpa da viẹ, ọlọkpa da viẹ vbe Ijerere, ikina lẹdẹ, urovbo i dabọ, urovbo i dabọ vbe Ijerere. Ẹguọsẹ ni yolo, ọlọkpa da viẹ, ọlọkpa da viẹ vbe Ijerere, ikina lẹdẹ, urovbo i dabọ, urovbo i dabọ vbe Ijerere. Ẹguọsẹ ni yolo, ọlọkpa da viẹ, ọlọkpa da viẹ vbe Ijerere, ikina lẹdẹ, urovbo i dabọ, urovbo i dabọ vbe Ijerere. Ẹguọsẹ ni yolo, ọlọkpa da viẹ, ọlọkpa da viẹ vbe Ijerere, ikina lẹdẹ, urovbo i dabọ, urovbo i dabọ vbe Ijerere. Ẹguọsẹ ni yolo, ọlọkpa da viẹ, ọlọkpa da viẹ vbe Ijerere, ikina lẹdẹ, urovbo i dabọ, urovbo i dabọ vbe Ijerere. Are you there? Yes.